Kernowegoryon yn pub le, Pat Parkins ha Mick Paynter ena ynwedh. Wel, bryntin yw an plen an gwari omma, henn yw tyller marthys da rag an solempnyta. My ynwedh, ass yw chons da dhe tus a-dhyworth oll an Orsedh dhe dos yn Kernow Howlsedhes ha gweles an plen an gwari. Yma tus ny wrussons i nevra dos omma kyns, ha chons da yw, ha'n howl ow splanna, y fydh dydh splann, yn sur. Hag an dre yw pur, pur hweg, hag an dus omma ynwedh. Ty o Bardh Meur kyns. Ytho, pyth yw kov dhis a vos Bardh Meur war dhydh a'n par ma? Wel, nyns yw kov arbennik a-dro dhe ow bos Bardh Meur termyn eus passys. Wel, ragov vy, yw an keth tra. Yth ov vy bardh, yth on ni oll bardh, onan hag oll, avel an henleverans Kernow. Mes nyns yw ober kales ragov na moy. Moy attes dhe esedha y'n kylgh. 'Ma ow han vy war hern gans kok ha roos, kemerys yn Sans Karrek Loos y'n Koos. Towl Roos yw towlen gans bardhonieth, kan ha dons a-dro dhe'n pyskessa yn Porthia y'n termyn eus passys. My a wra redya y'gan dew yeth dew bardhonieth. An kynsa a-dro dhe hern, hag an huni erel, My yw genys yn kres. Conor Myghtern ha'n Vyrgh Dhensek. Nyns esa sen vyth y'gan bro ni. Nyns esa tus kryjyk vyth oll. Yth esa lies yn Kembra hag Iwerdhon dhe skonya agan paganieth drog. Y nijas Ia war dhelen dhe dremena menydh mor ha dri an ger dhe dus heb Duw yn Porthia ha Porthreptor. War henn, Myghtern a Gonnerton o serrys, yn-medh ev, ny brenas hi hy humyas hi, ha dibenna hi y hwrug ev. Rag leverel orth lies lenes ha menegh ow tones a-dreus an mor, gwitha nowodhow da na gansa i, bos nowodhow drog, po triga y'ga chi.